ຕື່ນກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ຢ້ານດອກ ດາລາສາວໂພໂວເພເວ ຫໍ່ໜ້າຫໍ່ຕາໃສ່ສີຕາມາ ເປັນຈັ່ງໃດ? ໂພນແຮງກະຊຳອ້ອຍໄດ໋ເຮີ້ຍ ເຫັນແລ້ວກະ ໂອ້ຍ ໂພ ມຶງມາ ມຶງບໍ່ຢ້ານບໍ່ໃນຫ້ວຍນັ້ນ? ໄປເຮັດຫ້ອງຢູ່ຫ້ອງນາແຂ້ງບໍ່? ໝ່ອງເກົ່ານະ ແຕ່ກີ້ນະເມຍ ມານີ້ນະຜົວ. ເປັນຈັ່ງໃດນາຍ ຖືກເລກແລ້ວຈ້າ. ບໍ່ໄດ້ໃກ້ ກະລອຍຄືກັນລະ ກູນະຊື້ 46 ກັບ 48 ຈ້າ ອອກ 47. ໃສ ເປັນຈັ່ງໃດນາງໜ້ານະ? ເດ້ ມັນກະນັ້ນລົງເລີຍ ມັນໂຍບລົງເລີຍເດ້ ຫາກຍັງແຕ່ຂ້າງນີ້ບໍ່ທັນໂຍບປານໃດ ຫາກຂ້າງນີ້ນະ ເຂົ້າແລ້ວ. ສະຫວັດດີຄ່ະ ມາຂອງ ຫຍັງມາຂອງ ໃນຮຸ່ງອະລຸນນີ້. ໂອ້ຍ ມາກັບຜີນອນກອງຮ້ອນຢູ່ ຜີ ຜີນອນກອງຮ້ອນວ່າຊັ້ນ ຈຳຕິດຕາເລີຍມື້ນັ້ນ. ອັນຕອນທີ່ອັນເມຍລາວເສຍນະ ນາງອັນເປີດອັນກະຈົກລົດລົງແຫຼະ ນອນກຶ່ງດຶງຢູ່. ນີ້ຄືກັນແຫຼະ ດຳຄືລືຢູ່ ເຂົາກາຍໄປກາຍມາແນ່ ກັນເດັກນ້ອຍນັກຮຽນກາຍໂຮງຮຽນ ເມື່ອຍນຳ. ອັນພໍ່ບ້ານກະຄືບໍ່ຈັດແຈ້ງໃຫ້ ປ່າຊ້າກະມີແທ້ ກະບໍ່ໄດ້ໄກ ກະຄືບໍ່ໄປ. ອ່ະ ແຖວບ້ານຊັ້ນນີ້ບໍ່ໄດ້ເລີຍໃດ໋ ເຂົາໃຫ້ໄປປ່າຊ້າໝົດຫຼາຍປີແລ້ວ. ດຽວນີ້ຕັ້ງແຕ່ຂ້າມີປ່າຊ້ານີ້ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ໃຫ້. ບ້ານເປັນຄືກັນ ນອກເສຍຈາກວ່າຢູ່ຄຸ້ມໄກໆ ເຮົານີ້ເດ້ ເຂົາເຈົ້າໃຫ້ໄປປ່າຊ້າສ່ວນໂຕ. ທີ່ດິນໂຕເອງເອົາໄວ້ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາ ແຕ່ວ່າມັນກະໝ່ອງສັນຈອນເກີນ. ໂອ້ຍ ຫົນທາງ ເທົ່ຽວໄປເທົ່ຽວ ມາ ທາງບັດຫົວຂົວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄັນເມື່ອຄ່ຳເມື່ອມືດນະ ກະຄົນລຸກແຖວນັ້ນນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄົນຄິງລຸກຍາບໆຢູ່. ອ້າງທາງໃຈ ເປັນຈັ່ງໃດຄະ? ໂອ້ຍ ຍັງຢຽບເພິ່ນ ລົດໃຫຍ່ເຂົາໃຫ້ສອງສາມມື້ເລີຍເດ້ນີ້ ສີດຢານີ້ນະ. ຢຽບແອວລາກໄປເລີຍ. ອໍ ຫັກແອວນະບໍ່? ໂອ້ຍ ຄັນຢຽບຫົວກະຕາຍ ຄັນຕາຍໄປກະຊິບໍ່ເປັນກຳເປັນເວນ. ໂອ້ຍ ຊິວ່າແນວໃດຊະ ອັນນີ້ພໍດີໂທລະ ເປັນຫຍັງໃດ? ອີເງິນນະກະພາເຄິ່ງຄືກັນ ປຶດໄປເລີຍ ມັນກະລຸກແລ່ນ. ອັນນັ້ນມັນລຸກແລ່ນໄດ໋ນີ້ ມັນແລ່ນບໍ່ໄດ້ເລີຍ ຂາເນາະ ເຫງົ້າຂາເດ້ ມັນແຂງລຶ້ງຢູ່ນະ ຢ້ານມັນກະດູກຫັກກະດູກແຕກມື້ໃດແຫຼະ. ມັນຫາກບ້ານເຮົາພັດຢູ່ໃສ ໝ່ອງອັນຄລີນິກໝາກະຢູ່ສະຫວັນພຸ້ນ ຄັນມີໃນປາກຊ່ອງນີ້ຍັງວ່າ ເຈັບເນາະ ເຈັບຫັ້ນແຫຼະ ເຮົາໄປໃສບໍ່ໄດ້ ລາກ ກະລາກຂາໄປກະບໍ່ໄດ້ໝູນ ມັນກະ ເຂົາເຈົ້າໝົກສວນບໍ່ໄດ້ໄປເບິ່ງແຕ່ເຫິງນະ. ສວນກະເດ້ ເຂົາເຈົ້າ ເຮົາກະຫົດແລ້ວ ເພິ່ນວ່າຊິໄປອັນນາ ຊິປູກອີ່ຫຍັງມື້ແລງ 14 ໂອ້ຍ ຕາມໆກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຂົ້າໄປ ຫວັງ ຄັນໂທໄປຖາມຫຼານກະຖາມມັນໄປໄດ້ ກະເລກໝູ ເລກໝູ ຖາມບັກວິນ ມີແຕ່ວ່າມັນບອກເລກອັນເກົ່າ. ເອົາຫຍັງ? ຫວັງວ່າພໍຊິໄດ້ຄ່າປູນຈັກສອບ ໃສນະ ແຮງເປັນໜີ້ ນານັ້ນເຂົ້າທີ່ ເດ້ ມັນວ່າມັນອັນບວມ ມັນກະອັນແບບລົງແນວໃດເດ້. ແຕ່ວ່າຂ້າງນີ້ນະ ຂ້າງນີ້ມັນອັນນັ້ນເດ້ ມັນຍ້ວຍກວ່າຂ້າງນີ້ເດ້. ມຶງ ກູໂທຫາພໍ່ເບີດມຶງນັ້ນແລ້ວ ກູຕື່ນມາເພາະອີ່ຫຍັງ ຈະວ່າມືນຕາບໍ່ໄດ້ອີ່ນີ້ ມັນປູດຂຶ້ນມາຄືແນວນີ້ ເອົາບໍ່? ແທນທີ່ໝູ່ເຮັດມາສອງສາມມື້ແລ້ວ ແຕ່ຊື່ມັນໄຂ້ມັນຕຶງ ເຈົ້າໄປຫາ ເຂົາ ອັນນີ້ຈະວ່າເລີຍເປັນອາທິດປາຍ ຈັ່ງໄດ້ຕື່ມ. ເຮົາກູຍັງບໍ່ໄດ້ບວມ ກູໄປສີດແຕ່ 3 ປີທີ່ແລ້ວນະ. ອັນນີ້ມັນຍັງບວມຢູ່ ມັນລຸກ ມຶງເບິ່ງ ມຶງເຫັນອີ່ຕ້ອມບໍ່? ສີດເອງນະ ສີດເອງ ມັນບໍ່ເຫັນເປັນຫຍັງ ນີ້ເປັນຕາຢ້ານນະ ສີດເອງ. ໃນເຟສນະມັນສີດນະ ໂອ້ຍ ຈະແມ່ນມຶງບໍ່ຢ້ານຫວາ? ທຸກໝ່ອງທຸກຈຸດໄດ້ນະ ສີດເອງ ຈຸກໆ ປະມານ. ໂອ້ຍ ເຈ້ ສະມານຸ່ງສົ່ງຂາດແທ້ກວ່າ ໂອ້ ຄືວ່າລະມັນ ເລີຍ ຄົນມີເງິນ ມັນເຄີຍໄປ ເຄີຍເຮັດງານ ເຮັດວຽກຢູ່ແນວນັ້ນ ຫາກມັນກະ ໂອ້ຍ ຢ້ານເດ້ກູລະ. ນີ້ແຖວນີ້ນະກະກ້າສີດ ແຖວໃຕ້ຕານີ້ນະສີດເອງນະ ສ່ອງກະຈົກສີດໂລດ. ຕາຢ້ານເດີ ມັນວ່າກະ ກະເປົາໂພດ ທີ່ສີດຫັ້ນເປັນຄືກັນແລ້ວ ແລ້ວວ່າ ໂອ້ຍ ຂ້ອຍເຂົ້າໃຈ ວ່າ ຊິເຈັບ ມັນຊິເປັນແນວໃດນະ ເພາະຂ້ອຍກະສີດເອງ ບາງເທື່ອຂ້ອຍຈັບສີດເອງເດີ ເພິ່ນວ່າໝໍນັ້ນ ໂອ້ ເນາະ ອັນເຫັນທີ່ມັນເປັນເຂັມນີ້ມັນຢ້ານ ແລ້ວແບບວ່າກະຊິໄປສີດເອງ ຂະໜາດບໍ່ເຫັນ ຂະໜາດເຮົາບໍ່ເຫັນກະເຂົາສີດຈຶກຈັກ ຈຶກຈັກຢູ່ ຍັງເປັນຕາຢ້ານ. ໂອ້ຍ ຕ້ອງໄປຊື້ຂວດມາ ມາສີດເອງ ສີດເອງ ມັນເຄີຍສີດ ມາໃນແຖວບ້ານນີ້ມັນກະສີດໃຫ້ເຂົາ ສີດປາກສີດເປິກນະກະ ຕາຢ້ານ ເຄີຍສີດຄືວ່າ ມັນກະມີນະ ຢາລະລາຍ ເປັນລະລາຍອອກໄປຢູ່ ແຕ່ວ່າ ຄັນໄດ້ສ່ຳຂ້າງນີ້ໝົດກະນັ້ນຢູ່ເດ້ ມັນກະເບັ່ງຂຶ້ນ ມັນຍັງເຫັນຊັດຢູ່ບໍ່? ໂຕນີ້ນະ ມັນພໍດີເປັນບົກຫວ່ຳໃນນີ້ເລີຍເດ້ ເພາະວ່າຕານະມັນຕົກເດ້ ຕາເມືອງຂ້າງນີ້ມັນຕົກແຮງເດ້ ມັນນະ ມັນກໍເປັນຄູ ເປັນຄູ ເດີ ເພາະວ່າ ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຕາຂ້າງນີ້ນາງນະ ອຸບັດເຫດຕັ້ງແຕ່ລົດລົ້ມພຸ້ນເດ້ ມັນລະເຕືອຍ ໄປຫາເຂົາໃໝ່ ມັນເຕືອຍລົງນະເລີຍເດ້ ຂະໜາດຂອງກູກະກະດູກ ກະດູກໂໜກແກ້ມກູນັ້ນມັນຈົກດົກເລີຍເດ້ເຮີ້ຍ ກູລົດລົ້ມຕະກີ້ນະ ກະດູກໂໜກແກ້ມກູຂ້າງນີ້ນະ ມັນຈົກດົກເລີຍ ນີ້ຈັ່ງວ່າມັນບໍ່ຊ່ຳກັນນະ ຂະໝັບກູນະ ມັນກໍ ເປັນຈັ່ງຊີ້ ເພິ່ນ ເຂົາໃຫ້ນວດຢູ່ບໍ່? ເຂົາວ່າຄັນໄປເກີນອາທິດໄປໜຶ່ງແລ້ວນວດເບົາໆກໍໄດ້ ເຂົາບໍ່ໃຫ້ເຮັດອີ່ຫຍັງ ອໍ ໃຫ້ມັນເຂົ້າທີ່ເອງ ນ້ຳແຂງກໍບໍ່ໄດ້ກົບ ມືນຕາບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ອັນ FC ໂທມາວ່າຕ້ອງປະກົບນຳເຂົາ ແຮງແຕ່ບໍ່ກົບແລ້ວຕາບວມ ແຮງບວມບໍ່? ມັນຕົກແຮງເນາະ ຂ້າງເຮົານະ ມີແຕ່ດຶງ ໝ່ອງນີ້ບໍ່? ເອີ ມີແຕ່ຂ້າງນີ້ ນະ ມັນອຸ້ຍຊ່ວຍຢູ່ບໍ່? ເອີ ມັນເປັນຄືທົ່ງ ເປັນທົ່ງຢູ່ ເອົາ ແລ້ວເຈົ້າຍິງແວ່ນ ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ເບິ່ງສັງເກດຕິ? ໂອ້ຍ ແຕກອີກແລ້ວ. ໂອ້ຍ ໄປຫາໝໍໃໝ່ຊະ. ມາແກ້ໂຕນີ້ບໍ່ ນີ້ບໍ່? ຄັນບັນອັນນັ້ນນະ ຄືໝ່ອງ ຊັ້ນໄປສີດໃນສະຫວັນນະ ເຂົາອັນປັບກະແກ້ໜ້າ ປັບໜ້າໃຫ້ໄດ້ ຄັນວ່າຕະກີ້ກູບໍ່ໄດ້ໄປ ອັນນີ້ແຫຼະ ຖ້າຊິຕາສັງເກດ ຂ້າງນີ້ນະ ມັນບໍ່ ມັນເຕືອຍແຕ່ໃດ ຂ້າງນີ້ມັນບໍ່ໄດ້ຊ່ຳກັນຢູ່ແລ້ວຫັ້ນເດ້. ໝໍສີດ ກ່ອນໜ້າ ມັນປົກກະຕິ ໜ້າຂ້ອຍຍັງບໍ່ໄດ້ຊ່ຳກັນ ເຈົ້າເບິ່ງນີ້ ນີ້ ໂໜກແກ້ມໂຕນີ້ນະ ລົດລົ້ມແລ້ວມັນຈະຄືກະດູກມັນແຕກນີ້ ຍັງບໍ່ທັນເຂົ້າທີ່ເນາະ ຈັກໜ້ອຍກໍງາມແລ້ວ ແຫຼະ ໂອ້ຍ ມັນເລີຍແລ້ວ. ຍັງບໍ່ທັນເຂົ້າທີ່. ເອີຍ ເດືອນໜຶ່ງພຸ້ນຈັ່ງເຂົ້າທີ່ ຍັງຊິໄປເກັບຫຍັງນີ້ ມັນກໍແມ່ນຢູ່ ຄືເຈົ້າມານີ້ກະແລ່ນຕາກແດດແມ່ນໆຢູ່. ໂອ້ຍ ມາດື່ມນ້ຳໂລດ. ເອີ ນ້ຳໂລດ ໄປ ນາງພັດບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍ ອັນນ່າ ແລ່ນຢູ່ກັບອັນຫົດຮົ້ວຫົດສວນເພິ່ນນະ ໃສ່ໝວກກັບ ຊ່ວງນີ້ພັດອາກາດພັດຮ້ອນ ນາງພັດໄປສີດຊ່ວງອາກາດຮ້ອນອີກຊະ ບ້ານເຮົານະ ເຫື່ອຫຼາຍອີກ ອຶດອັດ ໄປ ຄັນຊິໄປເບິ່ງສວນ ຊິໄປຫາແນວເກັບບັກເຂືອ. ມີຢູ່ບັກເຂືອ ໄມ່ມີອະໄລຄ່ະ ສວນກໍໄດ້. ຕື່ນມາແລ້ວກໍເອົາລາວໄປຖິ້ມ ໄປນັ່ງຕາກແດດ ນັ່ງຮ້ອນ. ຮ້ອນເອົ້າຢູ່ ໂອ້ຍ ຊິໄດ້ຈັບໄກ່ໄປໃສ່ໃນຄາເລກແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ແລງນີ້ ເຈົ້າຊິຖືກເລກ ຊິໄດ້ຄ່າປູນເມັດເຮືອນຈັກເສົາຈັກຕົ້ນ. ເອົ້າ ຊື້ປູນ ໄດ້ປູນ ເສຍຕື່ມບໍ່? ເສຍຕື່ມ ໂອ້ ເປັນໜີ້ເພີ່ມອີກ. ໂອ້ຍ ນັ້ນກໍແລ້ວແຫຼະ ມີໂຄງຫຼັງຄາຂຶ້ນເຕີງເຢິງແຫຼະ ບໍ່ເກີນເດືອນ 6 ກໍວ່າຊິໄດ້ຂຶ້ນແລ້ວບໍ່ ນະຈ໊ະ ບໍ່ທັນໄດ້ມີເງິນໄປຂຶ້ນເຮືອນນຳໃຜເດີ້ ມີເງິນຜູກແຂນເດີ້ ເອີ ເຂົ້າທາງພີ້. ໂອ້ຍລະເນາະ ຝົນກໍບໍ່ຕົກມາແລ້ວ ຢາກໃຫ້ດິນເຢັນໆເດ້ ດິນຮ້ອນໆນັ້ນນີ້ ປູກຫຍັງບໍ່ທັນໄດ້ດອກເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັກຊິເຮັດຫຍັງກິນ. ໂອ້ຍ ແກ່ໄວອັນນີ້. ໝາກນ້ອຍໆ ຍັງຄືຊິແກ່ແຫຼະ. ເອົາ ມັນແດດ ເຈົ້າບໍ່ເບິ່ງບໍ່ແດດນະ. ແຕ່ນີ້ຄືປ່ອຍມັນວ່າງ. ໂອ້ຍ ເຮີ້ຍ ມັນປູກຫຍັງບໍ່ໄດ້ເລີຍເດ້ ມັນບໍ່ຂຶ້ນ ມັນຮ້ອນ ຜັກກັບພໍປານນັ້ນແຫຼະ ນີ້ໄງ ເກັບເອົາບັກ ຖົ່ວ ຫາຍາກເດ ນີ້ນະ ເຮີ້ຍ ມັນແດດຮັດ ແມ່ນ ແດດມັນຮັດ. ໂຫ ເຂົາຈະເອົາໝາກຕົວຜູ້ ວັນໃດວ່າ ເອື້ອວ່າວັນສຸກບໍ່ ຄືວັນເສົາ ໄປອັນນັ້ນເທີນະ FC ຈະໄປລ້ຽງເປັດລ້ຽງໄກ່ນະ ລ້ຽງຊ້າງລ້ຽງເຊິ່ງດ້ວຍ ແມ່ນບໍ່? ບໍ່ທັນໄດ້ບອກບໍ່? ເພິ່ນຖາມຢູ່ ເພິ່ນວ່າເອົາເປັນວັນສຸກຄືວັນເສົາ ເພິ່ນວ່າ ເອື້ອຍເພິ່ນຊິລ້ຽງເປັດ ທີມງານໄປບ້ານເຈ້ອຳມາລາວ່າຊັ້ນ ເກັບໂລດ ເຈົ້າຊິກິນກັບປົ່ນຫຍັງ? ປົ່ນປາທູນະ ເຮີ້ຍ ຍັງໂຕໜຶ່ງ ເອີ ຕຳໃສ່ກັບບັກເຂືອນະຊະ ຊຸບບັກເຂືອກິນກັບບັກຖົ່ວພູ. ບັກເຂືອກໍເກັບເອົາ ບັກເຂືອນ້ອຍນະ. ເບິດແລ້ວບໍ່? ບັກບວບກໍມີຢູ່ນະ ແຕ່ວ່າມັນຍັງນ້ອຍ. ເບິດແລ້ວນະ. ຕົກໃຈ ຕົກໃຈ ທຳມະດາ ຕື່ນກັນ. ວ້າຍ ລະວຽກຫຸ່ງມັນກໍປູກທີ່ແທ້ ບໍ່ໄດ້ປູກ ຫວ່ານຫວາ? ຫວ່ານ ບໍ່ໄດ້ປູກ ເອົາແມ່ ແມ່ສຽວ ຖ້າຢາກຊິເອົາ ເອົາໄປຫາມາປູກທີ່ສວນເຈົ້ານະ ຊິເອົາ ຊິເອົາ ມາຫຸ່ງຈັນນີ້ ມາຫຸ່ງ ອັນ ມາຫຸ່ງຍາວ ມາຫຸ່ງແຊບ. ແລ້ວນີ້ລາວມາຫວ່ານໃສ່. ບໍ່ທັນໄດ້ຍ້າຍອອກ ມັນຍ້າຍ ຫຼືອອກກໍບໍ່ເອົາອອກມາປູກນະເຈົ້າ ມາຫຸ່ງຈັນນີ້ ຄັນຍາຍນີ້ປູກນັ້ນເປັນແຕ່ບັກຫຸ່ງຕົວຜູ້ ລາວປູກຕະກີ້ໃນໝອງຄອກເປັດຕະກີ້ກະເປັນຕົວຜູ້ເບິດ. ເຈົ້າເຫື່ອເຈົ້າຊ່ອງເບ້ຍ ແລ້ວຈຶ່ງຂຸດເອົາ. ອັນນີ້ນະບໍ່ທັນໄດ້ຫວ່ານເດ້ ຫວ່ານແຕ່ລອງໃນອັນຜັກອັນຫອມປ້ອມມັນຊິອອກບໍ່ນະ. ເພິ່ນອັນນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ຮື້ໄດ້ເກັບເລີຍ ໃນມັນໄວ້ເຮີ້ຍ ຫອມປ້ອມ ນີ້ນະ ຫູດລອງມາຫວ່ານເບິ່ງ ມັນຊິອອກຫຼືບໍ່. ຄັນມັນອອກຈັ່ງຊິເກັບໄວ້. ໝົດແລ້ວຈ້າ ມີແຕ່ບັກເຂືອນີ້ແຫຼະຈ້າ. ປູກກໍພໍໄດ້ກິນ ເຮົາປູກຫຼາຍກໍບໍ່ ໂອ້ຍ ບາດມີແລ້ວມັນກໍບໍ່ໄດ້ຢາກເຮີ້ຍເອີຍ. ຍາມມີນະບໍ່ໄດ້ຢາກ ຄືວ່າອີ່ຫັ້ນແຫຼະ. ມຶງຄິດເບິ່ງນີ້ນະ ບັກຖົ່ວນະ ປູກຕັ້ງແຕ່ ປູກແຕ່ທຳອິດນະ ມັນຍັງໄດ້ເກັບຢູ່ເທົ່າຄູ່ມື້ນີ້. ມັນຄຸ້ມ ປູກບັກຖົ່ວນະ ມັນນານຫ້ວຍ ຄັນເຮົາໄດ້ຫົດນ້ຳຕະຫຼອດນະ. ບັກເຂືອກໍເທື່ອດຽວຈ້າ. ເດ້ ນີ້ໝາກໜຶ່ງ ເອີ ກຳລັງເປັນໜໍ່ ກຳລັງແຕກໜໍ່. ກິນບັກເຂືອນີ້ແຫຼະຈ້າ ຂອງທີ່ປູກນີ້ແຫຼະ. ມັນບໍ່ມີແນວອື່ນກິນກໍໄດ້. ຫວຍກະບໍ່ຖືກໄງເດ້. ກຳລັງເວົ້າກັບອັນພີ່ວັນຢູ່ວ່າ ໂອ້ຍ ໄມ່ຄ່ອຍສະບາຍເທົ່າໃດ ຫວຍແດກ ຕາມໆກັນ. ນາງຕຸ້ຍນັ້ນກໍຂຽນໄວ້ວ່າ ເລກອີຫຍັງ ເລກໝູ່ວ່າມັນຫຼາຍ ບໍ່ເອົາ. ໝາກວິນນະກໍບໍ່ ເດ້ເຮີ້ຍ ຊ່ອງໝາກນີ້ ນີ້ນະ ຕົ້ນນັ້ນ ນີ້ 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 ຕໍ່ໜ້າມືເຈົ້ານີ້. ເລກລາວນະ ໂອ້ຍ ມື້ແລງ ຍັງມາອີກ. ນັ້ນແຫຼະ ກູນະຝັນ ໂອ້ ນີ້ອີກ ເອົາໂລດ ມັນຈະແປງ ກູນະຝັນນະວ່າໄປເຮັດອັນບັດປະຈຳໂຕແບບອັນດິຈິຕອນ ມັນມີສອງລາຄາວ່າ ລາຄາຖືກກັບລາຄາແພງ ລາຄາແພງລາວຊິເອົາເທົ່າ ເອົາບໍ່ 6,400 ມັນຊິບໍ່ມາອອກລາວອອກຫວຽດອີກ. ແຕ່ວ່າຄັນໄປປາແລ້ວກໍຖ້າເບິ່ງ ອັນເຄີຍຊື້ເລກໄທແລ້ວມາປາເລກຫວຽດ ແລ້ວກໍມາອອກເລກຫວຽດເລກລາວ ເອົາຈົນເຮົາບໍ່ມີເງິນຊິຕາມແຫຼະ. ເມື່ອຍນຳຫວຍ ຊື້ຊິນຳເບິດສຸຢ່າງ ມັນກໍບໍ່ໄຫວເດ້ເຮີ້ຍ. ຍາຍນີ້ຖືກ 10 ບາດ ຍາຍວັນລະຖືກ 5 ບາດ ມື້ນີ້ກໍ 10 ບາດ. ເອີ ເອີ ເພາະວ່າອີແຈັກນະຖາມມັນຢູ່ ມັນຂຶ້ນມານະ ມັນຊື້ເລກຫຍັງ ມັນຖືກເລກສາມໂຕສອງມື້ຊ້ອນແລ້ວ ມັນວ່າຊື້ເລກກະປູກັບເລກໝູ ຫາກເຊີຍຢູ່ ບໍ່ໄດ້ຄິດຢາກຊື້ນຳມັນ ຄາດຊິບໍ່ຖືກຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ. ແລງຊື້ເລກ ເຂດຝັນວ່າໄປນັ່ງກິນເຂົ້າກັບໝູ່ ມື້ຄືນນີ້ ມາຈາກວ່ານຳເລກໄທນະ ຫົວລະ 100 100 ນັ້ນ ປາໄປ 2,000 ພຸ້ນ ກູນະ ເວົ້າ ກູຊື້ແຕ່ 20 ກັບ 60 ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ຫາເງິນເຮັດເຮືອນ ຫາເງິນເຮັດເຮືອນແລ້ວຊື້ເລກ ເຂົ້າກັບໝູ່ແລ້ວ ເດັກນ້ອຍນະມາຂາຍ ມາຂາຍຂອງເດີ ໝູ່ນະຊື້ຖົງລະ 5 ບາດ ແລ້ວເງິນນະຕົກລົງ ແລ້ວເດັກນະຈັບເອົາເງິນ 5 ບາດໃສ່ຖົງໃຫ້ເດັກນ້ອຍ ເດັກກໍມາຕີ 50 05 ແມ່ນບໍ່ລະ ບົນລ່າງມັນກໍເບິດຫຼາຍເດ້ບາດນີ້ ເອີ. ບາດນີ້ມາຊື້ເລກຂີ້ເຂັບອີກ ບົນລ່າງອີກເນາະ ຊື້ກັບພ້ອມອີກນີ້. ໂອ້ 20 02 60 606 ເຈົ້າມາຊິອອກເລກລາວບໍ່ຈັກ ຖາມໝູ່ວ່າ ໝູ່ ມຶງເຮີ້ຍ ມຶງຊື້ເລກຫຍັງ ມັນບອກວ່າຊື້ຂີ້ເຂັບ ຂີ້ເຂັບກາງເດີ. 20 ຂີ້ເຂັບກາງ ມັນວ່າ ບໍ່ນ້ອຍ ບໍ່ເຖົ້າ. ລອງເບິ່ງອີກຊະ ຢ່າມາເວົ້າໃຫ້ຂ້ອຍຢາກຊື້ ພໍເຈົ້ານະ ພໍ ຂ້ອຍຊິຈັບໄກ່ໄປໃສ່ໜີ້ໃຫ້ຄ່າເລກໃນມື້ແລງນີ້ນະ ໂອ້ຍ ພໍ ເຕັມໄປລ້ຽງໄກ່ ເຕັມຊິເອົາຫຍັງໄປໃສ່ໜີ້ ລະບາດນີ້ ພັນຜູ້ໃດແມ່ສ່ຽວ ແຄ່ແຕ່ວ່າເຊັນນຳໄອ້ແຂກ ແລ້ວຊິໄປໃສ່ໜີ້ຄ່າເລກ ແລ້ວເອົາໄກ່ໄປໃສ່ໜີ້ຄ່າເລກ ພີ່ນ້ອງ ເອີຍ ໄກ່ຊື້ກໍຊື້ກັບໝູ່ກໍຊິ ເອີ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ຮັບ ພັດລາວມາສອງງວດເລີຍ ມາເຊັນຕື່ມມື້ນີ້ ແລ້ວກໍ ໂອ້ຍ ໄກ່ 10 ໂຕນະບໍ່ພໍເຮີ້ຍ ອາຫຼີ ຈັກຊິໄດ້ຈັກໂລ ຕາອຸກນີ້ເຮີ້ຍ ບັກເຂືອມ່ວງກໍເກັບເອົາແດ່ ບໍ່ເອົານະ ມະເຂືອປໍໄວ້ເກັບມື້ ເອົາ ຂ້ອຍຊິໄປກິນ ເອົາແຕ່ມະເຂືອນີ້ແຫຼະ ພວກເນີ້ຍ ພໍດີນັ້ນແຫຼະ ພໍດີສຸກແລ້ວຊັ້ນ ຫົວຊິງໄຄນະກະນັ້ນນີ້ແຫຼະ ບັດປູກຂຶ້ນແລ້ວຊ້ຳ ແລ້ວກໍກິນກໍບໍ່ໄດ້ໄວ ມີແນວຊິ ບໍ່ມີແນວໃສ່ ເຮັດຫຍັງ ຍາມນັ້ນແຫຼະ ໄປຫາຂໍເຂົາ ເຮັດອີ່ຫຍັງ ເອີ ກິນຕິ ຫຍັງວະ ເຮັດອີ່ຫຍັງ ເລືອດແປງ ເລືອດແປງໃນໃສ ບໍ່ໄດ້ມີແນວກິນເລືອດແປງ ທອດນັ້ນທອດນີ້ ແລ້ວຂ້ອຍກໍມາທຸບໃສ່ທອດ ມັນບໍ່ມີແນວເລືອດແປງ ເອົາ ຕັກອັນນີ້ ເອົາເບ້ຍບັກຫຸ່ງໃຫ້ແມ່ສ່ຽວແດ່ ແມ່ສ່ຽວຈັກເບ້ຍ ເອົາຫຼາຍໆເບ້ຍແດ່ ມຶງຜູ້ປູກອັນນັ້ນນະ ເຈົ້າກໍບໍ່ເອົາອອກມາປູກນະເຮີ້ຍ ປູກໃສ່ຄຸ້ມບັກເຄືອໆທີ່ມັນຕາຍນະ ເບ້ຍນ້ອຍໆນະ ມັນຈະ ແຕ່ເຈົ້າເບ້ຍໃດ ຊິເອົາ ເອົາເບ້ຍໃຫຍ່ໆ ຕະບະ ນີ້ແຫຼະ ໃກ້ໆກັນ ນີ້ ເນາະ ເອົາ ເພາະວ່າ ເບິດແຫຼະໜຶ່ງ ບໍ່ ເອົາຕົວກາງນັ້ນນະ ປານນີ້ລາວປູກແລ້ວ ມັນເປັນແຕ່ຕົວຜູ້ ໃຫ້ລີໂອປູກເບິ່ງວ່າມັນຊິເປັນບໍ່. ມັກສັນນາງປູກ ໝາກຫຍັງກໍໄດ້ກິນຢູ່ເດ້. ໂອ້ຍ ຕາເວັນຕົກຄ່ຳຄ່ອຍແລ້ວ ຂຶ້ນຫາແນວກິນແນວຢາກແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປັນຈັ່ງໃດ ໄດ້ຮອດຂັ້ນໃດແລ້ວເຮືອນນາງນະ? ຮອດຂັ້ນໃດແລ້ວແມ່ສ່ຽວ? ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ໄປເດີ. ຊິເບກກ່ອນເບິດເດີເອີຍ ເງິນຫາມາ ຈະວ່າເກັບຫອມຮອມຮິບມາ. ເຮີ້ຍ ສ່ຳນະ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເຄິ່ງ ບໍ່ທັນໄດ້ອັນນະ ເພິ່ນຊິວ່າ ຢ່າມາຄືລະດັບເຈ້ອຳມາລາ. ກະໂດດ ຖ້ວຍກ້າວກະໂດດ ແຕ່ວ່າຈາກວ່າເວົ້າກັນ ຍົກໂຄງມູນຄ່າອັນແຄ່ 17 ເນາະ ລາຄາຂຶ້ນ ອີກ ມາເພີ່ມຫ້ອງນ້ຳ. ມາຂະຫຍັບອີກຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງ ມາກາຍເປັນ 23 230,000 ທີ່ເວົ້າກັນ 17 ໂອ້ຍ 230,000 ຄຳວ່າບ້ານ ໂອ້ຍ ບໍ່ຊິເອົາໄປຕາ ບໍ່ຕິດໃຫ້ ເອົາແຕ່ຫ້າ ຂີ້ດິນເພິ່ນບໍ່ເອົາ ໃຊ່ ໂອ້ຍ ເຈົ້າ ງັດເອົາທັງຂີ້ດິນ ງັດເອົາຫຼາຍໆໂລດ. ຂ້ອຍຫົດແລ້ວນີ້ນະ ເບິ່ງແດ່ ຂ້ອຍຫົດແລ້ວໄດ໋ນີ້ ງັດເອົາອີກເພື່ອ ເບິ່ງແດ່ເອີຍ ຢ້ານບໍ່ຕິດນະ ງັດເອົາໂລດ. ສວນເອົາງັດດິນໄດ້ມັນນະ ນີ້ ເອົາໄປເບິດນີ້ແຫຼະ ຖ້າມັນບໍ່ຕິດກະ ນີ້ ເອົາ ຢ້ານມັນບໍ່ຕິດນະ ເອົາຫຍ້າກະເອົາ. ເອີ ໄປເອົາຖົງຢູ່ເຮືອນ ໄປ ໄປເອົາຖົງຢູ່ເຮືອນ. ເຮີ້ຍ ຕົກໃຈໝົດ ນາງອຳມາແບບບໍ່ໃຫ້ຊຸ່ມໃຫ້ສຽງ ເຂົາວ່າຢູ່ໄຜ ຍ່າງ ນະ ດຽວມາເຫັນບໍ່ຊິເອົາອອກຈາກສວນເດີ ກູເລີຍແລ່ນເຂົ້າມາ ສັນກັນນອນ. ໂອ້ຍ ແຕ່ລະມື້ນະກະ ຄັນບໍ່ເຝົ້າມັນພັດອີຕົນມັນອັນມານະກະ ເຮີ້ຍ ໂອ້ຍ ປາມັນໄປ ພານຮ້ອງຫາ ມັນກໍຊິຄືຄົນນັ້ນແຫຼະ ບໍ່ມີໃຜເບິ່ງ. ພໍດີເປັນກຳເປັນເວນ. ໂອ້ຍ ອັນເປັດເຂົານີ້ຄືບໍ່ຈັກເມືອຈັກອີ່ຫຍັງເນາະ. ເອີ ກູຊິໄດ້ເອົາໄປຕ້າເລືອດສູ່ອຳມາລາກິນຊະບໍ? ແມ່ນເບິດບໍ່ນີ້? ໝໍ້ນະ ໂຕຄັກແລງດາງນັ້ນ ມີແຕ່ໂຕດຽວນີ້ເນາະ. ຢູ່ໃນໝໍ້ນີ້ໄຂ່ໜ່ວຍໜຶ່ງ ໄກ່ ໄຂ່ໜ່ວຍໜຶ່ງ ຈັກໄຂ່ທົ່ວປະຍາຍໄປເບິດໄກ່ນະກະ. ຂ້ອຍຊິເກັບອັນ ໄປເອົາຖົງມາໃຫ້ນາງແດ່ເຮີ້ຍ. ໂອ້ຍ ເປັນໄລ ພຸ່ງນີ້ເອົາໄກ່ໄປໃຊ້ໜີ້ຄ່າເລກແລ້ວກັນ ຈົບ ແລ້ວກໍພັກຜ່ອນ ພັກກ່ອນນະຄະ. ຫ້າມນະ ຫ້າມຊື້ຫວຍນະລີໂອ ສັນໄມ່ເຊັນໃຫ້ແລ້ວນະ. ລອງຊື້ເດັດລາວເບິ່ງຢູ່. ນັ້ນແຫຼະ ອີນີ້ກໍຊິມາເວົ້າ ຢາກໃຫ້ກູຢາກ ໃສ່ໜີ້ແນ່ ຊິມາເວົ້າໃຫ້ກູຢາກຊື້ນຳອີກແລ້ວ. ເພື່ອມັນອອກແຕ່ 5 ໂມງໄປເດ້ ຊິໄປເສຍດາຍອີກບໍ່? ນ້ອຍໆ ໃສ່ໜີ້ແນ່. ເອົາໄປພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ເກັບໄວ້ປະກາດໄວ້ສ່ຳນີ້ ຈະເຈ້ເພິ່ນມາແວ່ຄ່ະ. ເລກທີ່ເຈັດ ເລກທີ່ເຈັດ ບົນລ່າງ. ເວົ້າແຕ່ເລື່ອງເລກ ໃຜກໍເມື່ອຍນຳ. ໄດ້ເບ້ຍບັກຫຸ່ງນາງມາປູກຄ່ະ ນາງຜູ້ມີບ້ານມີເຮືອນ ເອົາມາປູກຫຼາຍໆ ໝູ່ຄູ່ໄປຈັ່ງບໍ່ໄດ້ອຶດກິນ. ຍາມພໍ່ສ່ຽວໄປຫາກະ ນີ້ເດ້ ພໍ່ສ່ຽວເອົາຕົ້ນບັກຫຸ່ງເຈົ້າໃຫ້ມາ. ເອີ ພໍ່ສ່ຽວກໍມັກຕຳຢູ່ນະຄະ. ໄປຕາມຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ ແມ່ນບໍ່ຍາວ ເຮັດຢູ່ເຮັດກິນມື້ແລງຄ່ະ. ເຝົ້າເມືອຈັກໜ້ອຍ ເມືອ ເອີ ເມືອເດີ ຫົວຂວາ ໜ້າຜາດຫົວໂຄໂລຢູ່ບໍ່ຈັກ. ມັງຄັງໃຈ ມັນກໍບໍ່ຊາຍຊິຈູດໄດ້. ໂອ້ຍ ມັນກໍໃກ້ໂພດ ຕາຢ້ານຫຍັງວະ ມັນໃກ້ໂພດ ມັນຈະແຈ້ງ ໂພດ. ໄປລະພີ່ນ້ອງ ຍາມຄືນໄປ